Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan. Imaza i tua 60 a kayan, imaza i tua 1 kalan patje 22 kalan. 以賽亞書60章1節到22節。 Tisun a i Yerusalim, gacadu, sa su pazarzar a paru qadaw. Pazarzarzan sun nua Cemas tua ligu nimadju. Uzai na seleman anga a pulingelinget tusa i kacauan, saka na zemzem anga i tua naqaljaqalj anga. Ljakua uri pazarzan sun nua Cemas tua teljar nimadju. Uri pitjanusun a Cemas a papacun tua ligu nimadju. A naqaljaqalj anga uri mavilis tua su teljar, a marka huangti anga uri mavilis uta tua maru teljar anga nua cemedacedas a qadaw. Pacunu tua kinamapakakudakudan nua i palingulj tjanusun. A su taqaljaqaljan, maqepuqepu a uri mangtjez a kicepeliw a sema tjanusun. A marka su aljak a uqaljaqaljay, uri mangtjez a kicepeliw a kemasi cadja. Marka su aljak a vavayavayan uri maru lumamad a sinevalj a kicepeliw. Pai, nu pacun sun tua namatucu sa su kaleva a kiqazan, a su varung nu milepuk a masa su levan. A paisu a king katua ging i tjaizuazua tua ljavek uri seqaljudj a sema tjanusun. Sa sauzayan nua qaljaqalj anga a seqaljuqaljudj a sema tjanusun, inika uri patjezua. A taciuciuran a namasaljisaljing a marka ljakuda uri sipangtjez a kemasi Midian, a kemasi Ipa, a pinakacuan tua king katua mur a cemel. A taqaljaqaljan uri zemenger a masa kinudan nua Cemas. A marka iyu a penuljat i Kaita, uri kacuin a pasa tjaiqayaw tjanusun. A marka uqaljay a iyu i Nipayu uri sipatjavang tjanusun a penuljat. Sa pagawgawan a pi papatjavangan tua su sikalevan a Cemas, au a umaq nua Cemas, uri pakizangen nua Cemas tua ligu nimadju a tjaparavac anan tua sitjaisangasan. Aki anemayau a uri kudain a mangtjez a kicepeliw nu sa marka varkul a maru qerepus anga, saka maru vudavudas anga a mipereperper a kicepeliw? Azua marka kisan siubay a varkul, na kicepeliw a kemasi tua marka vadung a kadjunangan i ljavek a i cadja aravac. A nakemacu tua pinili nua Cemas a taqaljaqaljan a kicepecepeliw a sema tua kainaljanan. Tiamadju nakemacu tua king katua ging, a uri sipagawgaw tua namasan paravac a Cemas i tjarivavaw nua Israel. Ivu a Cemas tua i Yerusalim, a maljian nu caucauan uri kisekaulj a limingdjelj a pacikel tua su veliw, a marka huangti niamadju uri kisekaulj tjanusun. Ka makinamalji aken ku pinatavung sun, ljakua tucu uri ku sikiljivak sun, uri ku kasaleselelen sun. A muqadaqadaw a qezemezemetj, uri sinuqeljevan a sakamaya a su paljing. Tua sivalan nua marka huangti a kemacu a pasa tjumaq tuazua marka uri sikaleva a sauzayan. Ljakua azua marka kuni a inika selaing a kisekaulj tjanusun, tjara kemala maqulipan tiamadju. A marka tjalja nanguanguaqan a kasiw a talem a bali katua sekuzu i pasa Lipanun, uri alapen sa lingdjeljan a pacikel tua qinaljan i Yirusalim, tua sika menguanguaqan nua ku umaq, tua sika mazengel nua ku qinaljan. A marka tjaivilivililj nua na pasalapay tjanusun uri mangtjez sa zazukuman a paqaljay tjanusun. A marka na semanpaqetelengan anga tjanusun a caucau, uri mangtjez a semukub tjanusun. Qinaljan nua Cemas, uri aya tiamadju tjanusun. Saka i Siun a namasan qinaljan nua tjaljaparavacan a Cemas nua Israil, uri aya uta tjanusun. Inianga ka sun a nu siula, inianga ka sun a uri kasuqelaman, inianga ka sun a uri mavan azua na marecemecemel saka kinaviladan a qinaljan. Uri ku papupiculan sun saka sa ku papenanguanguaqi sun, sa su ka masan sinpeljuqan nua patje palaulaut a levan a kakaizuan. A na qaljaqalja anga uri mangtjez a kilalaing tjanusun, a marka huangti uri kiparu kina a pauzi tjanusun. Tuazua ki sun a kemeljang tua tiaken mana su kakiqeljingan a Cemas. Tu tiaken azua a tjaljapupiculan a kakiqeljingan nua Israil a caucau. Uri kemacu aken tua king a ku sipavalit tua liu, a vatjuljayan pavalitan tua ging, a kasiw pavalitan tua liu, a qaciljay pavalitan tua vatjuljayan. Inianga ka sun a uri qezetjen a pasalapay nua kisan paljavak tjanusun. Uri ku pakilaingen tiamadju tua nanguaqan katua namapapamamaw a sirasudjan. A i tua su pinaljavakan inianga ka uri malangedangeda a na reminekutj a ljingaw. A su pinaljavakan a kadjunangan inianga ka uri lekuyai nua zuma. Uri kiparu veliu aken nua qinaljan a paljakev tjanusun. Au uri semenay sun a zemenger a masa ku pinaseqeljingan. Nu muqadaqadaw sikudanga a su kipateljar tua qadaw. Nu qezemezemetj sikudanga a su kipaulja tua qiljas. Tiaken a su Cemas mavan a uri masan su teljar a palaulaut. A ku ligu a su Cemas mavan a uri pateljateljar tjanusun. A qadaw inika uri maledep a patje palaulaut. A qiljas inika uri maila a palaulaut. Tiaken a su Cemas mavan a uri masan su teljar a patje palaulaut. Uri secalivat anga azua su siqauqaungan a qadaw. A su sikataqaljan uri pasusu tua nanguanguaq, uri sevalit tiamadju tusa kadjunangan a patje palaulaut. Tiaken a seman lima a qemati tiamadju, sa ku papeacai tiamadju tua sikakeljangan nua ku ligu. A tjalja teketukuan a kinacemekeljan uri masan kudrakudral a zuku. Saka a tjalja parutan a zuku uri masan pupicupicul anga a kuni. Tiaken Cemas aken, nu madjalun anga azua qadaw, uri ku pakadjalaven a sika mapasusuan tua patjara namaya tucu. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 上主的光要照亮你。聖誕節的光芒不再只是聖誕樹、聖誕節燈飾等肉眼可見的光， 而是源於上主，藉著基督的降生，照亮人內心的真光。今晚，讓我們一起來感受或發出這樣的光，因為上主的光要照亮你，必吸引你，吸引人來接近這光。Sinaya tucu a kadjamadjaman, 上主的光要照亮你。Sa aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我曾在平安夜感受到上主光芒照射的平安或溫暖嗎？ Aya pasemalaw tjanuitjen tua uri tja sikinemnem tjayaw, lja tjen a na gemalju a kinemnem, saka kainuli. 慈愛的上主，感謝你賞賜耶穌基督來到世上，成為世上之光的見證。 在商業氣息蓋過真實祝福的時代中，懇求你使我明白平安夜的真諦，並賜下真光的溫暖與平安，照亮我的心，使我也能成為你光明的見證。 奉世界之光耶穌基督的名祈禱，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a na misaselan a kilaruay tua mana sinipazazekatj nua Cemas tucu a kadjamadjaman a tja sinupu. Saka aicu a patarevan tjayaw, aicu a teljar nua Cemas a uri paula tjanusun ayaya. Saka masalu itjen tu aicu a tacavilj a Kulisemas tjayaw, maretimaljimalji a zidaya a sipacunan tjayaw. Saka inika manu amin anga aicu a kasiw, aicu a mareka dringki a tja pacucunin a pazarzar aicu a teljar tjayaw. Ljakua aicu a teljar tjayaw, masizua tua tja Cemas. Saka masizua tjai Kilistu a sipualjak tjayaw, namakaya na paula tua i tjaladj a tja varung tjayaw. Saka lja tjen a na kemeljang, lja tjen a na pacun tua aicu a teljar, ayatua aicu a teljar nua Cemas a uri paula tjanusun, tjanuaken. Saka uri tjatjuruvu a caucau a kilaidi tua aicu a teljar tjayaw. Saka aicu a kadjamadjaman a sini paraljuangetan tjanuitjen, aicu a teljar nua Cemas a uri paula tjanuitjen. Pa'ulid angata, kumalji a secevung itjen tua tja siselapay, kumalji a inika tjen a na sulivaliva tjayaw, nu na kipaparangez itjen tua tja Cemas, tjara na maseljez itjen, tjara na masasa itjen, tjara na pupicul itjen. Saka maljimalji a tja Kama i tjarivavaw, a sinipagawgaw a kaitan a aljak tjanuitjen. Saka namakaya anga itjen a izuanga tja puzangalan, izuanga tja kasizuan tua mana tja kisamulja a tja rupacay tua tja Cemas, saka na papupicul tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka lja tjen a na manguaq tucu a kadjamadjaman tua mana tja sinupuan a pulingalingaw, tua mana sinipazazekatj, sinipasemalaw, sinipakeljang, sinipaleluay tjanuitjen tucu a kadjamadjaman nua Cemas. Saka lja tjen a na suliva tucu a tja kiniadavan. Sianga tucu mavan a sikalevaleva tua tja Cemas a ti Yisu Kiristu a sinipualjak anga. Saka lja tjen a na malevaleva tucu a qadaw ayaken a pasemalaw, saka maljimalji. Nu izua inika na malunguaq a ku sinupuan, a ku sinicuyaku, lja mun a na pazekatj anga mapuljat, ayaken a pasemalaw, saka djavadjavay, lja tjen a na suliva tucu a kadjamadjaman, tucu a kiniadavan. 大家平安。